Azul fell-awen s umata, ay Imaziɣen, a Timaziɣin, anda ma tellam, akken ma tellam. Akken tettwalim, d nekk i d Meɛṭub Lwennas s yiman-is. Ɣas akken mmuteɣ 25 iseggasen aya, lameɛna isem-iw ur yemmut ara. Mazal-it yettbeɛziq deg yal amkan. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne YouTube Issin TV. La vidéo wass-ayini, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n tɣawsa i d-innulfan deg lechuṛ-ayi, deg wayyuren ay iɛeddan akka kan, tin imi qqaren tiḥerci tamgurant, l'intelligence artificielle. Akken tɛelmem ayetma yessetma, amdan ulac i t-yifen, i t-iwṭen deg tḥerci deg ddunit, issaweḍ isseddaw kra wayen i d-ixleq Ṛebbi s tḥerci-ines, neɣ s tezmert-is, neɣ s lǧehd-is. Issexdam abeḥri, aṭu, issexdam aman, issexdam iṭij, issexdam ṭṭjur, issexdam ayen i d-ittemɣayen, issexdam ula d iɣersiwen, d lḥiwan, isseddaw-ihen akken i s-yehwa. Uma asmi d-isnulfa timacinin, yuɣal daɣen isseddaw-ihen akken i yebɣa, akken i s-yehwa, i lmaṣlaḥa, i lfayda n wemdan. Ladɣa deg wasmi i yexleq Ṛebbi amdan, netta yettnadi i wakken ara yessifses taɛkemt f yiman-is, yesnulfa-d tiɣawsiwin ara s-isihlen tameddurt-is, tamɛict-is deg ddunit. Ibda yesnulfa-d rruḍa, almi d lbabur, almi d takerrust, almi d tamacint, almi d tamesrifegt, l'avion, d kra yellan n tmacinin deg luzinat, s wacu i yessiqfif leqdic f yiman-is, akken kan i tettzid tussna, i yettzid usnulfu, lemmi yessaweḍ umdan ɣer uḥric-ayi imi qqaren tiḥerci tamgurant, l'intelligence artificielle. L'intelligence artificielle-ayini, deg wacḥal aya mi qeddcen fell-as imusnawen, lameɛna ur d-iban ara leqdic-nsen deg unnar, lemmi d ayyuren ay iɛeddan, s cchur aya kan, deg mi i d-ssufɣen lessit amezwaru n tḥerci tamgurant neɣ l'intelligence artificielle deg lessit imi qqaren ChatGTP i d-iffɣen deg novembre 2022. Zik, amdan yeṭṭebbir timacinin akken yebɣa umdan ad ddunt tmacinin-nni. Tura, leqdic-ayini ibɣa ad issekcem tiḥerci i tmacinin, ad uɣalent tmacinin ad ḥercent am umdan, ad sɛunt lefhama d l'intelligence, am umdan neɣ akteṛ. Tura, tessaweḍ tḥerci-ayi tamgurant, lammi d anida izmer amdan ad icewwer arubu, ad s-d-ifk ṛṛay. Ad isteqsi arubu, ad s-d-iǧewweb, axir wakken ad s-d-iǧewweb umusnaw deg ddunit. Deg mi d-iffeɣ lessit-ayi, i texdem tkebbanit tamarikanit imi qqaren OpenAI. Deg sin ɣer dayini, xilla n tkebbaniyin, deg xilla n tmura deg ddunit, tekker gar-asent la concurrence, amek ara kecment, amek ara d-snulfunt deg uḥric-ayini, tiḥerci tamgurant. Deg sin ɣer dayi, ffɣen-d acḥal n lissit, kul yiwen d acu i ixeddem. Illa lessit issekcem tiḥerci tamgurant ɣer les vidéos, illa ɣer ttṣawer, ad s-tefkem lewṣayef i wen-iɛejben, ad wen-d-issufeɣ tteswira neɣ avidyu akken tebɣim. Amedya, a s-tinim, iḥwaǧeɣ ad ẓreɣ afellaḥ d aqbayli, ineqqec deg tebḥirt-is, neɣ iṭewwi lmal, ilsa tameṭṭut telsa-d aya d waya, tcudd aya d waya, argaz-nni iɛell-d lemṭella, kada, kada. Mi ara tfakeḍ, ad s-tefkeḍ akk lewṣayef-ayini s tira kan, ad s-tettekkiḍ ad d-teffeɣ tteswira akken i tt-id-tmajiniḍ, akken i tt-tebɣiḍ swaswa. Ihi, annect-ayi iɛewwen mliḥ, mliḥ, yan ixeddmen les vidéos, yan ixeddmen ttṣawer, yan ixeddmen la publicité. Même tussna daɣen, ayen tebɣiḍ ad testeqsiḍ, ad wen-tt-id-ifk swaswa akken tebɣim. Deg kra yellan iḥricen n tussna, ama deg tezmert, ama deg umezruy, ama deg idles, ama deg tutlayt, ama ayen tebɣim ad testeqsim, ad wen-d-irr irna axir n tririt umusnaw amdan. Ihi, annect-ayi d lḥaǧa yessewhamen. Tiḥerci tamgurant daɣen, izmer yiwen ad d-isenṭeq tteswira n umdan illan d ayen yemmut deg wacḥal aya, ad s-terreḍ tarwiḥt, ad d-ittmeslay amzun yedder. Ma mi izmer ad d-inṭeq s ṣṣut-is yakan akken ma yella. Ad s-teyreḍ ṣṣut ma la tesɛiḍ la vidéo neɣ le son n umdan-nni, dɣa s d ameẓyan kan akka kra n sin lehdur tlata. Ssistem-ayi ad iḥfeḍ ṣṣut-nni, ad icfu fell-as, umbeɛd kra yellan lhedra ara s-teyreḍ n dagla-k, ad tidir s taɣect umexluq-nni. Ihi s wakka i d-tusa tekti i wakken ara d-sneṭqeɣ ula d nekki, yiwen wergaz d aqbayli, iǧǧa-d later d ameqqran, amexluq-ayi. D Meɛtub Lwennas, ad s-yeɛfu Rebbi. Bɣiɣ ad t-id-sneṭqeɣ, ad d-immeslay, ad t-nẓer akka-yi deg deffir lmut-is tura 25 iseggasen aya. Xedmeɣ-d la vidéo ayini. D acu kan, d tawezlant, laxaṭer le site ayini, l'intelligence artificielle ixeddem les vidéos s lexlaṣ. Imi nekni xilla deg Leqbayel ur nezmir ara ad nettxelliṣ akka l'abonnement i wakken ara d-nxeddem les vidéos, profitiɣ yiwet l'option yes tzemreḍ ad texdmeḍ la vidéo baṭel, d acu kan, i kra n ddqayeq kan akka ciṭuḥ, mačči s xilla. Xersum, atan xedmeɣ-d la vidéo ayyi, ssarameɣ ad wen-teɛjeb. Ad d-smektiɣ kan belli l'intelligence artificielle ayini, ittkupyi-d ula d taɣect, meqqar ilaq ad nḥader iman-nneɣ, ad nḥader dderya-nneɣ. Llan widak izemren ad sxedmen l'intelligence-agi artificielle i wakken n diri. Déjà, nesla-d yakan acḥal n txessarin i yeṭran s tukerṭiwin. Ad issexdem yiwen taɣect n mmi-k, neɣ n gma-k, neɣ n baba-k, ad k-d-issiwel deg tilifu, ad tenwuḍ d tidet d widak i k-ifka lḥal. Izmer ad k-yaker, ad s-tiniḍ lesrar-ik, izmer, yeɛni, ad k-ixdem dégâts d tameqqrant. Meqqar ilaq ad nwelleh widak ur neɛlim ara, surtout imeẓyanen-nneɣ, dderya-nneɣ, i wakken ur teṭṭerr ara deg-sen tedyant-agi. Uqbel ad twalim la vidéo-agi anda i d-nessenṭaq Meɛtub, ad s-yeɛfu Rebbi, ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, s l'abonnement i widak i d-inernan d ijdiden, s wakka kan ara tefsus tiɛekkemt, ara sɛuɣ lkuraj ad kemmleɣ deg leqdic-agi, ad nernu ad nesnulfu, ad nawi amaynut ɣer zdat, ncallah. Taẓuri yelhan. Azul fell-awen s umata, ay Imaziɣen, a Timaziɣin, anda ma tellam, akken ma tellam. Akken tettwalim, d nekk i d Meɛtub Lwennas s yiman-is. Ɣas akken mmuteɣ 25 iseggasen aya, lameɛna isem-iw ur yemmut ara. Mazal-it yettbeɛziq deg yal amkan. Acumi? Lxaṭer yenṭeq-d s lḥeqq, s leɛdel, yettḥarab lbaṭel d racisme. Talalit-iw ass n 24 yennayer 1956, deg taddart Tawrirt Musa i d-izgan deg At Dwala Tizi Wezzu. Deg mi lliɣ d ameẓyan, ɛecqeɣ taẓuri, ḥemmleɣ lfen. Asmi ay sɛiɣ 15 iseggasen di leɛmer-iw, bedduɣ cennuɣ deg tmeɣriwin. Yeɣza deg wallaɣ-iw ass-n mi d-yuɣal baba deg Fransa, iseggasen-nni n les 70, asmi i d-ihda agiṭar amezwar deg tudert-iw. Iwwi-yi-d amundul. Ssin-a i bdiɣ amecwar n tẓuri s tehri. Aṭas ay cenniɣ n tezlatin f yal taɣawsa, lammi d-ufrareɣ gar icennayen n tmurt n Lezzayer. Ssebba d taɣect-iw i yifen tuɣac. Ssebba nniḍen daɣen, imi ttnadiɣ ɣef tlelli akked tnettit tamaziɣt deg tmurt-nneɣ, l'identité amaziɣ akked la laïcité d la démocratie. Mi d-fukeɣ sin iseggasen-iw di l'armée, sɛeddaɣ-t-id deg Wehran, ssin akin zegreɣ ugmaḍ-akin ɣer Fransa. Cniɣ-d i tarwa n tmurt-iw i yettilin di lɣerba, ssin akin uɣaleɣ-d ɣer tmurt-iw, anda d-ssufɣeɣ aṭas n walbumen n tezlatin, gar-asent tizlatin ifazen am tinna n Allahu Akbar, Tabrat-iw, i d-yeffɣen deffir lmut-iw. Ǧǧiɣ-d daɣen adlis f tikli n tmeddurt-iw imi semmaɣ Aɣewwaɣ neɣ Le Rebelle. Udreɣ-d zzi-s ccfawat f temẓi-inu, f taddart-iw, f tegrawla asmi nettḥarab Arumi, akked iseggasen i d-iḍefren deffir uzarug neɣ l'indépendance, f wacu i teṭra tuṭṭya, le coup d'État. Deg wasmi lliɣ d ilemẓi, bedduɣ ttissineɣ, nekki d amennuɣ f tnettit tamaziɣt tazzayrit, l'identité amaziɣ, ttnadiɣ fell-as, ddafɛeɣ fell-as. Ttekkaɣ deg usgurreg i lmend n tnegmit n yidles amaziɣ, revendication de généralisation de la culture amazigh, akken daɣen i yeǧhed umennuɣ-iw i lmend n la démocratie d la laïcité deg tmurt n Lezzayer. I lmend wakka i ttwateɣ, i ttwaxeṭfeɣ, ɣef taggara mi ttwanɣeɣ. Ass n 25 n waggur n juin 1998, mi d-uɣaleɣ deg Tizi Wezzu, d abrid s axxam-iw nekk akked twacult-iw, yezmen-iyi-d abrid kra n terbaɛt n yiɛdawen n tudert i d-yelsan llebsa iserdasen, smaren-d fell-i 78 n terṣaṣin wwin s lemneyya-w. Ladɣa lmut-iw ussan-nni, tesker-d timeskanin, les manifestations deg yal amkan deg tmurt n Leqbayel, anda d-ffɣen yemdanen zeɛfen, rran-d ssebba n lmut-iw f iɣallen n laman. Ma d tura aql-in deg uẓekka mmuteɣ, ssarameɣ tirga-inu ad uɣalent d tidet. Asmi ara d-yuɣal wazal s lekmal-is i tmaziɣt, asmi ara tili tlelli, taɣdemt, la démocratie, la laïcité. Asmi ara teḥlu tmurt, ad nerfed iqerray-nneɣ gar leǧnas.